Gasa ai lăm răng ba bang, čang čang răng bên mâo oanh kơ lan lĕ lan, lan kơ čang gru mơ săm ai khua băn ko. Mông anei mơi kơ lŭm bi bang mĕt wa, yang tơi ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anei mơi kiăng mdah đĭ hăng tơlơi knŭk kna Yuăn, ñu mâo tơlơi rŭng răng mơ̆ng tơpul, trong nội bộ đảng kơ ñu pô. Yua ară anăn ta ƀuh grăp hrei mông ară anei mĕt wa. Mơ̆ng hlâo dih ta ƀuh hiam pă, ta ƀuh lĕ, prŏng blan dăm dih, ñu mâo mă khua tơ ñu. Mơ̆ng tơpul djă prŏng. Leh dơ̆ng, hăng tơlơi lu bơngă ayăt tăng tơ ñu. Yua anăn bruă tơlơi truh pơnăp hiam pă ta ƀuh. Yua anăn mơi brei tơ ih ƀuh lăng rup, kơ tơlơi video, tơ pô phŭn bruă kiă kriê, pô kling kahan, leh kơ ană ƀuôn sang, leh brei ih thâo. Yua anăn ară anei hiam pă, ară anei ñu ƀuah, leh dơ̆ng ñu bŏng tăng tơhan tơ ñu, kiăng tơbiă đuaĭ hĭ, yua dah ƀing kling kahan, ƀing tơpul djă bruă mơ̆ng tơpul ngành công an. Anăn ngành công an ñu pô prŏng, gĭt gai, wai lăng kơ ană ƀuôn sang. Yua kơt lĕ kiăng tơbiă đuaĭ bih, ƀu kiăng dôk mă bruă mơ̆ng tơpul anăn ôh. Yua anăn tơlơi anei mĕt wa ta ƀuh hiam pă. Tui hăng knŭk kna Yuăn Cộng sản Việt Nam, ñu pă mơ̆ng anei pơnăp ñu kjăp mơh, mơ̆ng tơpul tơ ñu pô. Yua anăn mĕt wa. Ară anei ană ƀuôn sang ñu hil, leh dơ̆ng dăng kling kahan, dăng djă bruă phŭn, kiă kriê lăn čar ăt kăn tŭ ơ lăm mơh, kơ bruă mă. Yua dah hiam pă, kơ bruă tơlơi truh pơnăp, ta ƀu thâo ôh jing yua kơ tơ ñu ñu ƀuh, kơ bruă kơ ñu ngă mĕt wa. Anăn tơlơi anei mơi brei tơ ih dlăng video, rup ƀit lŏ anei. Tơdah tơlơi ñu črông sai họp, kơ bruă ñu yua họp khẩn, thông tin thế giới anei mơ̆ng lăn ala kơ ñu pô, kiăng bŏng kơ lĕ, ƀing ngă khua, bŏng kơ lĕ, kơ ƀing gĭt gai kơ ƀuôn sang. Yua dah ƀing anăn lĕ kiăng tơbiă đuaĭ, anăn brei tơ ih hmư̆ asăp anei. Đây là 4.700 cán bộ là xin ra Hà Nội. Và có hai đồng chí là được trưởng phòng đoàn viên. Mà trưởng phòng đoàn chúng ta xin nghỉ trước. Tại cuộc họp báo của Bộ Yua anăn ta ƀuh, yua dah tơm ƀâo kơ mnuih. Leh dơ̆ng kiăng tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng tơpul ngành công an. Yua hgĕt, yua dah pih pang bruă. Ƀu mâo tŭ yua kơ tơlơi bhiăn kơ ană ƀuôn sang ôh. Leh dơ̆ng khua kơ ñu pô ngă bruă ƀu hiam. Leh dơ̆ng ară anei ñu thâo hlâo Nguyễn Xuân Phúc ñu mă leh. Pơ lĕ mnuih hăng tơlơi djŏ bruă pơkŏn dơ̆ng hiam pă. Ta ƀuh, yua anăn mĕt wa, anei kăp dlăng dơ̆ng kơ tơlơi hiam. Bộ Công an về tình hình, kết quả công tác công an năm 2022, diễn ra vào chiều 19 tháng 12 năm 2022, Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội, đã nói về thông tin hơn 4.000 cán bộ công an xin ra khỏi ngành. Trung tướng Nguyễn Hải Trung cho biết, hiện tại Công an thành Rơbeh ñu lĕ 4.000 kơ mnuih kiăng tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng tơpul mă bruă hăng tơlơi gĭt gai mơ̆ng tơpul bruă ƀuôn hgŭm. Yua hgĕt lĕ 4.000 kơ mnuih kiăng tơbiă đuaĭ? Anăn ñu ta ƀuh leh ta thâo klă kơ tơlơi anei mĕt wa. Kơ tơlơi anei lĕ yua dah khua kơ ñu pô mă bruă leh dơ̆ng hăng tơlơi sun ngăn. Mrô sa, mrô dua dơ̆ng. Tơ ñu thâo mơ̆ng tơpul nội bộ đảng. Tơ ñu hiam pă. Hlâo dih ƀu kjăp ôh Đảng Cộng sản Việt Nam. Leh dơ̆ng lu mơ̆ng thế giới anăn lăn ala arăng ƀuah tơ ñu. Yua anăn mơ̆ng tơpul ngành công an hơnei lĕ lu kiăng tơbiă đuaĭ. Mă ñu mơ̆ng kiăng tơbiă đuaĭ anei yơh, leh dơ̆ng hăng tơlơi ñu sun ngăn. Ih ƀuh yơh. Yua hiam pă kơ bruă tương lai pơnăp. Ñu thâo, ñu pô ñu thâo. Leh mơ̆ng rơngiao hiam pă arăng kiăng djru ñu. Ană ƀuôn sang, dôk čar tơngao. Mă bruă. Kơ tơlơi bruă kđi čar hăng tơlơi keh găl. Tơlơi phiăn ană mnuih. Yua anăn hơnei knŭk kna Yuăn anei ñu rŭng prŏng pơmă mĕt wa. Tơdah mơi pơhiăp mă, mơi kơ pô kơ pơhiăp đuč. Anei ñu sĭt, ană ƀuôn sang ta đing, lĕ mơi pơhiăp mă đuč, ƀu mâo chính thức tơ anăn ôh. Leh dơ̆ng wăt công an ñu dlăng kơ tơlơi mơi pơhiăp anei ñu lĕ. Ƀu mâo tơ anăn ôh. Hơnei kjăp mơak leh knŭk kna. Anăn dih ih lĕ. Yua hgĕt lĕ. Rĭm kơ pơhiăp hơnei lĕ kơ mâo mông mnĭt lĕ. Kơ brei ih ƀuh rup. Pơhiăp Yuăn ñu pô. Brei ih dlăng ƀit lŏ anei. Leh thâo. Kơ tơlơi ñu rŭng. Dăng tơ ñu pô. Yua anăn ƀiă. Yua dah mơi hiăp lu wăt leh ană ƀuôn sang ƀu tui. Leh wăt công an ñu lĕ mâo. Mơi mă hŏk hă. Leh dơ̆ng lăn. Tơlơi bi ƀŏng. Leh teh đĭ. Leh dơ̆ng hăng tơlơi knŭk kna kjăp bi mă. Thâo khăp kơ ană ƀuôn sang. Djă bruă knŭk kna, knŭk kna mơak bi mă, knŭk kna djru prăk. Leh dơ̆ng knŭk kna wai lăng. Leh lu mta tlei hiam yơh ñu lĕ. Yua anăn mei brei tơ ih, yua kơ mei brei tơ ih ƀuh rup anei, hmâo tlei pơhiăp khua phŭn knŭk kna. Ƀuh rup tlôn anei, tlei video. Ih kăp mơ̆ng dơ̆ng, kơ tlei ñu yơh tlei. phố Hà Nội đang siết chặt kỷ luật kỷ cương vì đây là yêu cầu của Đảng. Để thực hiện yêu cầu này, kể Ih ƀuh yơh. Kơ tlei knŭk kna Hà Nội anei lĕ hiam pă. Ñu pŏng. Kiă tơ tlei phiăn ƀu brei tơpiă đuĕ ôh. Mơ̆ng tơpul jrap prŏng. Hlei prŏng, ya prŏng. Prŏng prŏng, ñu khăm ya prŏng prŏng. Hlei ya prŏng net, ñu prŏng mơ̆ng anei ñu pŏng dăng tơ ñu yơh. Pơpket, pơpjih dăng tơ ñu yơh, đa đei. Yuăn tui ta ƀuh mĭt wa. Leh dơ̆ng hă anei hlei ƀing ngă prŏng knŭk kna mơ̆ng să, ƀiădah mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, ană ƀuôn sang, ană čĭ rơpê ta ih dlăng yơh. Yuăn, ră anei ñu rŭng prŏng brei mă. Yua dah kơt, ră anei ñu kiăng tơ piă đuĕ. Ka ƀu lĕ ôh, ƀơi Hà Nội anei ka ƀu yap ƀơi Sài Gòn. Ka ƀu lĕ anei Gia Lai, ka ƀu lĕ Kon Tum, ka ƀu lĕ Phú Yên. Lu hloh kơ anăn dơ̆ng. Knŏng ta thŏng, thŏng kuăt hă anei lĕ ta thâo hă anei hiam pă. Ƀơi anei Hà Nội anăn kiăng tơ piă đuĕ pă pô. Kơ mnuih. Rơpeh kơ anăn ƀiădah. Ƀu kiăng ngă prŏng knŭk kna arăng tah. Yua găt, yua knŭk kna ñu tlei sun ngăn. Sa dua arăng knŭk kna ñu mă prŏng, ƀu thâo đĭ piar kơ ană mnuih ôh. Leh lu arăng mưč mač, lu arăng ñik ñak. Tăp năng djă Việt Nam mơh, nao čăt tơ ngao, arăng mưč. Leh arăng thâo knŭk kna Việt Nam, mnuih arăng thâo mă mnuih Việt Nam, arăng ƀu kiăng tŭ jum, tăp năng hiăp, arăng kăn hiăp mơh. Yua kơ arăng thâo Việt Nam ƀu hmâo hiam ôh. Yua anăn. Săm ha boh knŭk kna khua đuč ngă sat. Pơ ƀing ană ƀuôn sang anei hiu čar arăng mă prŏng mơ̆ng lĕ Việt Nam đăm arăng tui čuă mă. Arăng mưč mač. Arăng dlăng ƀu djơ̆ sa čô mnuih ôh. Việt Nam, arăng lĕč, arăng lĕč kơ ñu ƀing blor. Ƀing sun ngăn, ƀing pơjing mnuih. Arăng lĕč kơ ñu ƀu ya. Tơ kơ mei pur, mei tŭ ta čăt Thái msĕ. Tơdah mei lĕ mei Việt Nam, arăng hil, Thái hil, Thái ƀu kiăng. Hiam pă, mei khŏm giải thích brei kơ ñu, mei ƀu blang kơ ñu, mei lĕ jing mnuih Jrai. Mơ̆ng tơ ñu. Mei ƀu djơ̆ mnuih Việt Nam Yuăn ôh. Mei mnuih Jrai, ƀing ñu lĕ dân tộc Kinh, mei dân tộc Jrai. Yuăn mei hlei tip mei hăng ñu lĕ pha lĕ ñu phân biệt kỳ thị. Ƀing ñu yua ngă kơ mei Yuăn anăn mei đuĕ čar kơ anei. Mei đuĕ kdăp anei. Anăn kah, mei ƀuh, lĕ Thái ñu tŭ jum khăp pap kơ mei. Pơ ƀing Yuăn hă anei pă ñu nao, pă ñu tŭ, pă anei ñu nao, arăng pơmŭt kơ ñu, yua găt, leh tip ñu, ƀu hmâo hiam ôh. Mă mơ̆ng knŭk kna, truh kơ tơpul prŏng, yua anăn anei, ană plei pla ñu anei, hơdơ̆k lĕ. Ƀuh kơ tlei kơ ñu ngă, ƀu hiam. Yua anăn anei, pih păng, hlei djă prŏng mơ̆ng tơpul ngành công an kiăng tơ piă đuĕ pih ară anei. Yuăn wĕ, anăn mei brei ih mơ̆ng dơ̆ng kơ tlei phiăn. Từ thời điểm nhận công tác tại Công an thành phố Hà Nội, tức tháng 8 năm 2020 đến nay, Trung tướng Nguyễn Hải Trung đã triển khai nhiều giải pháp tăng cường quản lý cán bộ, kịp thời phát hiện, xử lý theo quy định. Báo cáo với chị về số lượng kỷ luật trong cái hai năm vừa qua thì nó cũng tầm khoảng 170, dao động 170 mỗi năm. Ê, ƀuh leh. Lu mta kơ tlei anei lĕ kiăng tơ piă đuĕ lĕ, yua hiam pă. Ñu brei, hlei ngă tơ piă đuĕ mơ̆ng anăn ƀu hmâo knŭk kna brei ôh, leh dơ̆ng ñu xử lý nghiêm kơ tlei mă prŏng kiăng kơ kah ƀuôn hgŭm anei. Yua kơ tlei ñu pŏng tơ anăn lĕ, ñu huĭ. Tŭm ƀing tơpul djă prŏng knŭk kna lĕ tơ piă đuĕ pih lĕ kơ ñu pih păng dơ̆ng. Hlei ñu či brei pơkiăng. Trong bộ đảng kơ ñu pô. Yua anăn tlei anei ta ƀuh mĭt wa, kơ knŭk kna kđang cộng sản Việt Nam rŭng răng prŏng brei mă kơ tlei anei. Yua anăn hruê kơñ hă ƀiădah pơgi, ñu tlưh ta ƀu thâo, yua dah ară anei lĕ ƀrư̆, hruê ƀrư̆. Mơ̆ng ñu mă Nguyễn Xuân Phúc dih yơh, ta ƀuh ară anei ană ƀuôn sang ñu lĕ ƀing tơpul djă prŏng ƀuôn hgŭm ñu pô, kiăng tơ piă đuĕ lĕ. Yua dah hăng tlei Nguyễn Xuân Phúc, pô phŭn ăt dôk sun ngăn lĕ tơ piă đuĕ mơh. Ƀai jai kơ mnuih, ƀing mnuih mkăn dơ̆ng, ƀing sik brek, ƀing djă prŏng, tơkai tơngan, leh dơ̆ng ƀing kiă kriê lan, ƀing dôk mơ̆ng anih, mơ̆ng tơpul. Ăt ñu huĭ mơh kơ tlei anei. Tơdah ñu ƀu tơ piă ñu thâo. Hlâo dih, arăng ƀu lui tơ ñu, ƀuh ñu ƀu tơ piă đuĕ anăn kah. Hăng tlei ană ƀuôn sang, leh dơ̆ng ñu hăng ană biă ană čô ñu pô, pap kơ ñu mơh, mă prŏng knŭk kna Yuăn, mă prŏng knŭk kna đảng kơ ñu pô. Pơ tơ prai tơ ñu pô. Anăn nĭt anei hruê anei ta ƀuh mĭt wa. Ñu kdơ̆ng ngă tơ ñu pô, ƀơ̆ng tơ ñu pô, pơjing tơ ñu pô, ƀu hmâo pô hlei pơjing kơ ñu. Đưm đă ară hlâo dih ñu čŏng Pháp čŏng Mi, ară anei hlei ñu čŏng, ñu čŏng trong nội bộ kơ đảng kơ ñu pô. Yua anăn, leh trong nội bộ kơ ñu pô. Tơdah ñu čŏng ană ƀuôn sang, ană ƀuôn sang mâo ngă tơ ñu sa mta tơkơt. Ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta ară anei hiam pă. Thâo kơ bi hŏng tăm ñu ngă anei. Ƀu brei hiăp sa mta tơkơt ôh. Pơ ară anei trong nội bộ kơ đảng kơ ñu pô, asei ia ñŭm ia trai ñu pô mơh, asei huă ñu ƀơ̆ng ñu pĭt mơh, tŭ mơ̆ng tŭ boh sang mơh, pơngă tơ anăn ñu pô. Mơ̆ng anei ñu či djŏ kơ pih păng. Kơ tơpul kơ ñu pô mơ̆ng anei ñu tlưh mĭt wa. Anăn kơ drei ta ƀuh phương hướng tơlơi kơ ñu ngă anei. Ih ƀuh ñu lĕ. Ră anei hlei tơbiă đuĕ mơ̆ng ngành công an, mă bruă mơ̆ng tơpul ƀuôn kum. Leh dơ̆ng ƀuh mâo thông qua kŏ phun prŏng ôh. Leh dơ̆ng pô anăn drei čhơ mă krư̆ tăp năng truh mdem yê. Ih ƀuh yơh. Yua anei ih kăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi khua ñăp ñăp anei. Và báo cáo chị 170 trên 20.000 thì chắc cũng là một cái tỷ lệ rất là nhỏ. Thế còn cái số lượng mà cán bộ xuất ngũ hoặc là xin nghỉ hưu trước hạn tuổi phục vụ cao nhất trung bình Anei kâo hmư̆ gơ̆ lĕ, kâo brei ih hmư̆ gơ̆ lĕ dơ̆ng. Kâo tơlơi anei. Mang xin ra khỏi ngành. Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội, đã nói về thông tin hơn 4.000 cán bộ công an xin ra khỏi ngành. Trung tướng Nguyễn Hải Trung cho biết, hiện tại Công an thành phố Hà Nội đang siết chặt kỷ luật kỷ cương vì đây là yêu cầu của Đảng. Để thực hiện yêu cầu này, kể từ thời điểm nhận công tác tại Công an thành phố Hà Nội, tức tháng 8 năm 2020 đến nay, Trung tướng Nguyễn Hải Trung đã triển khai Yua anei ƀuh leh, kơ bi păng yua kơt lĕ kiăng tơbiă đuĕ, anăn brei wăt kâo wăt ih. Ta Yuăn pia kơ đặt câu hỏi, yua kơ trong nội bộ đảng ñu ƀu kjăp ôh, hlâo drei ñu čĭt lưh. Anăn mông anei mei bơni kơ bi păng, mĭt wa ƀuôn sang khăp ing, Dega News, dah Dega Primo. Brei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh tơlơi phrâo, hăng tơlơi knŭk kna Yuăn, ñu lông lei, hăng tơlơi lăn ala kơ ñu pô, dăng khua, kơ kri kơ ñu pô, ñu čĭt lưh yơh. Bơni bi păng, mĭt wa ƀuôn sang khăp ing.